မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတႆးႁွၵ်ႈ တင်းသဵင်ႈ။ မိူင်းတႆး ဢမ်ႇၼိမ်သဝ်းမႃး ၼပ်ႉႁူဝ်သိပ်းပီ လဵၵ်ႉယႂ်ႇၼုမ်ႇထဝ်ႈ သုမ်းသုၼ်ႇထၢင်ႇႁၢင်ႈလွတ်ႈလႅဝ်း။ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵမ်ႈၼမ် ယူႇၼႂ်းၵႄႈငဝ်းလၢႆး ႁုၵ်ႉႁၢႆႉသေ လႆႈၶတ်းသၢင်ႈတေႃႇသူႈၸၢတ်ႈပၢၼ်မႃး ႁင်းၽႂ်မၼ်း။ ၸိူဝ်းပွႆႇၽဝႃႉ ၸူဝ်ႈပၢၼ်တူၵ်းသုမ်းသေ ၵူမ်ႈႁူဝ်လတ်းၶဝ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းလပ်းသိင်ႇၵေႃႈ မီးၼမ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူဝ်းဢၼ်ၸိုၼ်ႈႁႃတီႈလႅင်းသေ လႆႈတၢင်းဢွင်ႇမၢၼ်ၵေႃႈ မီးယူႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ သင်ၶႃႇတႆး ဢၼ်တိုၵ်ႉၶဝ်ႈသႅၼ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇ တူၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းသေ လႆႈၶိုၼ်ႈ ႁဵၼ်းမိူင်းထႆး ယွၼ်ႉတၢင်းၶတ်းၸႂ်မၼ်းၸဝ်ႈသေ ယၢမ်းလဵဝ် ပူၼ်ႉၸၼ်ႉပႃႇလိသုင်သုတ်း ၼႂ်းမိူင်းထႆးဝႆႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၽႂ်၊ တႃႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉပႃႇလိသုင်သုတ်းၼႆႉ မီးၶၵ်ႉတွၼ်ႈသင်၊ လႆႈၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇႁႅင်းမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးသႂ်ၸိုၼ်ႈမိူင်း တေႁၢႆးငၢၼ်းၼႄပၼ်ၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထၼ်းဝႃး ပီ 2025 ၼႆႉ သင်ၶၸဝ်ႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး ၸိူဝ်းႁွတ်ႈၵဵင်းမႂ်ႇ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈယေႃး တီႈၸမ်တီႈၵႆ ဢွၼ်ၵၼ်ၸတ်းပၢင်ယွင်ႈၵုင်ႇ သင်ၶတႆး ဢၼ်ယဝ်ႉပူၼ်ႉၸၼ်ႉပႃႇလိသုင်သုတ်း ၼႂ်းၸိုင်ႈထႆး ဢၼ်မၵ်းၸိုဝ်ႈ ဝႃႈ ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈ။ ပၢင်မွပ်ႈယိုၼ်ႈၸုမ်ႈၶူး ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈတႄႉ ၸတ်းၵႂႃႇတီႈဝတ်ႉၽြႃးၵႅဝ်ႈ မိူင်းၵွၵ်ႇ ၸိုင်ႈထႆး မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထၼ်းဝႃး ပီ 2025 ၼႆႉ မီးသင်ၶတႆး လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ်မိူင်းၵွၵ်ႇလႄႈ ဢိၵ်ႇပႃး ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈယေႃး တၵႃႇသတ်ႉထႃး ၸမ်ၵႆ ၵႂႃႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်ၸွမ်း။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၸင်ႇဝၢႆႇပွၵ်ႈၶိုၼ်းၵဵင်းမႂ်ႇ။ သင်ၶတႆး ဢၼ်ယဝ်ႉပူၼ်ႉၸၼ်ႉ ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇပိယၽူင်း ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ် ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇသၢႆၵွၼ်း ဢေႃးၸိင်ႇၼႃႉ။ ဢႃႇယုၸဝ်ႈလႆႈ 26 ပီ၊ ၸိုဝ်ႈပေႃႈ ၸၢႆးတၢၼ်းလူႇ မႄႈၼၢင်းယႃႇဢွင်ႇ ယူႇဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၵွၼ်း ဢိူင်ႇမိူင်းဢွတ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ မၼ်းၸဝ်ႈၵိူတ်ႇႁၼ်ၼႃႈမႃး မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ထၼ်းဝႃး 1999။ ၸိုဝ်ႈမိူဝ်ႈလဵၵ်ႉ ႁွင်ႉၸၢႆးဢွင်ႇသႃႇ။ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်သၢင်ႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 31 လိူၼ်ထၼ်းဝႃး ပီ 2009 တီႈဝတ်ႉလူင်မိူင်းဢွတ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈ။ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢင်း မိူဝ်ႈ 2020 တီႈဝတ်ႉလွႆသမ်ၽၼ်းယူး ၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇ ၸိုင်ႈထႆး။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵေႃႉလဵၵ်ႉ ယူႇၼႂ်းသႃႇသၼႃႇသေ ၶတ်းၸႂ် မႃးလႄႈ ၸၼ်ႉလိၵ်ႈၵၢၼ်ႁဵၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈ မီးလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်မႃးၵူႈပီပီ ဢမ်ႇဝႃႈၼႂ်းမိူင်းတႆးလႄႈ မိူင်းထႆး။ ဢိင်ၼိူဝ်လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇသၢႆၵွၼ်းသေ ၸဝ်ႈၵၼ်ႇတရႃႇ သင်ၶတႆး လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ်မႁႃႇၸုလႃးလူင်းၵွၼ်း လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်ႁူမ်ႈၸူမ်း ဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ်ၸွမ်း ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇသၢႆၵွၼ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၸဝ်ႈၶူးဢေႃးၸိင်ႇၼႃႉ မိူင်းသူႈႁဝ်း တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈၶူးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တႆးယၢၼ်မိူင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်လႆႈပၢႆႈလွင်ႈတုၵ်ႉလွင်ႈယၢၵ်ႈသေ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းထႆး သမ်ႉလႆႈမီးတိုဝ်ႉတၢင်း လႆႈႁဵၼ်းလႆႈသွၼ် တေႃႇပေႃးယဝ်ႉၽၢႆႇပရိယတ်ႉ ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈ ၸၼ်ႉသုင်သုတ်းၼႂ်းမိူင်းထႆးၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈတႄႉ တႄႉ။ ၵူၼ်းတႆးႁဝ်း ဢၼ်ယဝ်ႉၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးတေမီး။ ၸဝ်ႈၶူးၵေႃႈ လႆႈလၢတ်ႈၵႂႃႇ ဢၼ်လႆႈႁူႉၸိုဝ်ႈႁူႉသဵင် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးလႄႈ ဢွင်ႇၵႂႃႇ ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈၼႆႉၼႆႉ မီးမွၵ်ႈ သၢမ်သီႇပႃးၵူၺ်း ၼႆႉၵေႃႈ ပႃးမၼ်းၸဝ်ႈပႃးၼိုင်ႈ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ႁူမ်ႈၸူမ်းၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈ တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၼ်ႉလိၵ်ႈၽၢႆႇတႆးၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈတႄႇၶဝ်ႈႁဵၼ်း မိူဝ်ႈပီ 2010 တေႃႇထိုင် 2012 လႆႈၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈ ၼႂ်းပၢင်ၵူတ်ႇၶႆႈတွပ်ႇလိၵ်ႈ ပရိယတ်ႉတိသထမ်ႇမပႃႇလ ၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းသူႈ ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉမူႇလ ပထမ တုတိယ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈဝၵ်ႉငမ်းဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းလီသေ သိုပ်ႇႁဵၼ်းၸၼ်ႉလိၵ်ႈထႆး ၽၢႆႇၼၵ်ႉထမ်း တႄႇဢဝ်ပီ 2015 ထိုင် 2017 ၼၼ်ႉ ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉၼၵ်ႉထမ်း တြီး ထူဝ်း ဢဵၵ်ႇ တီႈဝတ်ႉလွႆသုထဵပ်ႈထႅင်ႈ။ တႄႇဢဝ် 2016 မႃးတေႃႇထိုင်ပီ 2025 ၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉလိၵ်ႈထႆး ၽၢႆႇပႃႇလိ ပရယူၵ်ႈ 1-2 တေႃႇပေႃးထိုင်ၸၼ်ႉပႃႇလိ ဢၼ်သုင်သုတ်းၼႂ်းမိူင်းထႆး ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈ တီႈဝတ်ႉလွႆသုထဵပ်ႈ။ တႃႇႁဵၼ်းသုတ်းလႆႈ ပရိၼ်းထမ်း ၵဝ်ႈပရယူၵ်ႈ လႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း 8 ပီ။ ပရယူၵ်ႈ 1-2 ၼႆႉ လႆႈႁဵၼ်း 1 ပီ။ တႄႇဢဝ်ပရယူၵ်ႈသၢမ် ၵႂႃႇထိုင်ပရယူၵ်ႈၵဝ်ႈ လႆႈၵႂႃႇ ၼိုင်ႈၸၼ်ႉလႂ် 1 ပီ။ သင်ဝႃႈပူၼ်ႉၸၼ်ႉပရယူၵ်ႈသၢမ် ၸင်ႇတေလႆႈယိပ်းတႅပ်ႈဝီးသီလိူင် ဢၼ်သင်ၶရၢတ်ႈ ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈယၵလူင် ၼႂ်းမိူင်းထႆး မႃးမွပ်ႈပၼ်။ ၵေႃႉပူၼ်ႉၸၼ်ႉသၢမ်ပရယူၵ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇ မၵ်းၸိုဝ်ႈဝႃႈ သႃမၼဵၼ်းပရိၼ်း၊ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၸၢင်း ႁွင်ႉၸဝ်ႈမႁႃႇ။ သင်ဝႃႈပူၼ်ႉၸၼ်ႉပရယူၵ်ႈႁူၵ်းတႄႉ တေလႆႈယိပ်းတႅပ်ႈဝီးသီလိူင် ၵၢၼ်ႈယိပ်းမၼ်း တေပဵၼ်ဝႆႉသီလမ်။ ၼႆႉသမ်ႉ တေမီးၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမိူင်းထႆး မႃးမွပ်ႈပၼ်။ သင်ပူၼ်ႉၸၼ်ႉပရယူၵ်ႈၵဝ်ႈတႄႉ တေလႆႈယိပ်းတႅပ်ႈဝီးသီလိူင် ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵၢၼ်ႈဝီးတႄႉ တေပဵၼ်သီၶၢဝ်ဝႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်တူဝ်ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း မႃးမွပ်ႈပၼ် လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ တႃႇၶၢမ်ႈပူၼ်ႉမႃးလႆႈ ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈငၢႆႈၼႆ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇသၢႆၵွၼ်း သိုပ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇထိုပ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းမႃးယူႇမိူင်းထႆးမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈၸိူင်ႉပိူၼ်ႈ။ မႃးယူႇပီၼိုင်ႈၼႆႉ ၼႅင်ႈတႄႉတႄႉၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈတင်းပီ။ ပေႃးဝႃႈမီးတိုဝ်ႉတၢင်းလႆႈႁဵၼ်းၼႆ မၼ်းၸင်ႇတင်ႈၸႂ်ဝႆႉဝႃႈ တေဢၢၼ်းႁဵၼ်းတေႃႇႁႂ်ႈမၼ်းသုတ်း ၼႆလႄႈ ၵမ်းလီ လႆႈမီးတိုဝ်ႉတၢင်း လႆႈမိူဝ်းႁဵၼ်းပႃႇလိၼႆႉၼေႃႈ တီႈၼိူဝ်လွႆသုထဵပ်ႈၼႆႉလႄႈ ၸႂ်ႉၵေႃႈၶၢဝ်းၸႂ်ႉပီသိပ်းပီမႃး ႁဵၼ်းတေႃႇမၼ်းပေႃးယဝ်ႉ ထိုင်ၸၼ်ႉၼႆႉ တႆႇၵေႃႈထၢၵ်ႇၵႂႃႇ တႆႇၵေႃႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ယိၼ်းၸႂ်လဵၵ်ႉၶေႃၶူမ် ယိၼ်းငဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႆႈလွင်ႈတင်ႈၸႂ်ၼႆႉသေလႄႈ ၶတ်းၸႂ်ၵႅၼ်ႇၵႅၼ်ႇမၼ်ႈမၼ်ႈ ႁဵၼ်းၵၼ်မႃးၵေႃႈ ႁၼ်တေႃႇပေႃးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးမႃးတူၺ်း ၼႂ်းတူင်ႇတႆးၼႆႉၸိုင် ဢၼ်ယဝ်ႉပူၼ်ႉၸၼ်ႉပႃႇလိသုင်သုတ်း ၼႂ်းမိူင်းထႆးၸိူင်ႉၼႆ လႆႈဝႃႈမီးဢေႇတႄႉတႄႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်လႆႈႁူႉၸွမ်းတႄႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇလူင်တဵပ်ႈ ၵဵင်းတုင်၊ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇယႃႇသိင်ႇ ၵုင်းထဵပ်ႈ တီႈဝတ်ႉမႂ်ႇတႆး၊ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇဝိၶျဵၼ်း တၢင်ႉယၢၼ်း ဢၼ်လႆႈငိၼ်းမႅၼ်ႈ မီးၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်း။ မၢင်ၽွင်ႈ တေမီးထႅင်ႈယူႇႁိုဝ်ၼႆ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇသၢႆၵွၼ်း သိုပ်ႇလၢတ်ႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈယင်းလႆႈၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းဢဝ် ၸၼ်ႉလိၵ်ႈထႆး ၽၢႆႇလေႃးၵီႇ မိူၼ်ၼင်ႇ BA Buddhist Philosophy ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢွင်ႇပူၼ်ႉၵႂႃႇထႅင်ႈ မိူဝ်ႈ 2024 တီႈၸၼ်ႉၸွမ်မႁႃႇၸုလႃးလူင်းၵွၼ်း ၵဵင်းမႂ်ႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈယင်းတိုၵ်ႉသိုပ်ႇႁဵၼ်းဢဝ်ထႅင်ႈ ၸၼ်ႉ MA Buddhist Philosophy တီႈၸၼ်ႉၸွမ်မႁႃႇၸုလႃးလူင်းၵွၼ်း ရၢတ်ႈၶျဝိတ်ႉထယႃးလႆး ၵိင်ႇၽႄၵဵင်းမႂ်ႇ လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ လိူဝ်သေသႂ်ႇႁႅင်းၼႂ်းၵၢၼ်ႁဵၼ်းယဝ်ႉ တႃႇပူၵ်းပွင်ၸွႆႈထႅမ်တူင်ႇၵူၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၶၢတ်ႇမႃးသေပီ။ ၼႂ်းၵႄႈပီ 2019 ထိုင် 2025 ၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇသေ ၶတ်းသၢင်ႈ တႃႇၵၢၼ်ႁဵၼ်းၵၢၼ်သွၼ်လႄႈ ယူၵ်ႉမုၼ်းၼမ်ႉၵတ်ႉၵူၼ်းၼုမ်ႇတႆး မႃးတႃႇသေႇ။ ႁပ်ႉႁဵတ်းပဵၼ်ၶူးၸွႆႈသွၼ်ပၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း တီႈႁူင်းႁဵၼ်းၽိုၵ်းထႅမ်ၼမ်ႉၵတ်ႉပႃႇလိ တီႈဝတ်ႉလွႆသမ်ၽၼ်းယူး မႄႈဝၢင်း ၵဵင်းမႂ်ႇ။ ဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးသေ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ယင်းမိူဝ်းၸွႆႈၼႂ်းပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆး လိၵ်ႈထႆး ၶၢဝ်းမႆႈ ထႅင်ႈလုၵ်ႈၵွၼ်ႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပႃးၶူးသွၼ်လိၵ်ႈထႆး လိၵ်ႈတႆး တီႈပၢင်သွၼ် ဢၼ်ၸုမ်းႁူမ်ႈတုမ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်းသင်ၶတႆး ၸၼ်ႉၸွမ်မႁႃႇၸုလႃးလူင်းၵွၼ်း ၵဵင်းမႂ်ႇ ၵေႃႇတင်ႈဝႆႉ ၸတ်းသွၼ်ၼႂ်းဝၼ်းတိတ်ႉ မႃးယူႇၵူႈပီပီ။ ၼႂ်းပီ 2024 ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝႆႉၵႅမ်ႁူဝ်ပဝ်ႈ ၸုမ်းႁူမ်ႈတုမ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးသေ ထိုင်မႃးၼႂ်းပီ 2025 ၼႆႉတႄႉ ဢိင်ၼိူဝ်ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၼႂ်းၸုမ်းသေ ႁပ်ႉပဵၼ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းဝႆႉႁူဝ်ပဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸုမ်းႁူမ်ႈတုမ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပိုတ်ႇဝႆႉပႃး ပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈထႆး လိၵ်ႈတႆး လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ လိၵ်ႈၶႄႇ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈ လိၵ်ႈတႆးၶိုၼ် ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ် တႆးထမ်း သွၼ်ပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းငၢၼ်းယၢၼ်မိူင်းဝႆႉယူႇ တီႈဝတ်ႉသူၼ်ႁွၵ်ႇ။ ၶႃႈႁဝ်းပဵၼ် ၸၢႆးသႂ်ၸိုၼ်ႈမိူင်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းလၢႆးၵၢၼ်ၽွတ်ႉၶၢတ်ႉႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။